Селам алейкум, ногай халкым! Бир оразады тагы артта таслап, бизди байрамга кавуштурган Женабы Аллага шуькир этемен. Алла Таала туткан оразаларымызды, кылган намазларымызды, берген садакаларымызды кабыл этсин. Бу весиле мен туьм ногай халкымдынъ байрамыны кутлайман. Алла савлык берсин. Алла текрарына эрдирсин. Хепинъиздинъ байрамы кутлы болсын, муьбарек болсын, иншалла. Селамун алейкум, аявлы ногай халкым! Оразады тавыстык. Раббим бир тагы оразага савлык пан, сыхат пан эриспемизди насип этсин. Оразада ясаганымыз ибадетлеримизди кабыл этсин, дуаларымызды кабыл этсин. Кыйын бир мараз бар, онынъ уьшин уьйлеримизде суьйгенлеримизден йырак, кыйын бир байрам кеширемиз. Иншалла, бир тагы байрамларга йыйнаспамызды насип этсин. Ораза байрамынъыз муьбарек болсын. Ногайларга уьйкен селам. Selamünaleyküm Nogay kardeşler. Rabbim tuttuğunuz oruçlarınızı, kıldığınız namazlarınızı, ettiğiniz dualarınızı kabul eylesin. Bizi bir an önce bu hastalıklardan kurtarsın inşallah. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Saygı ve sevgilerle. Селамун алейкум, ногай халкым! Бир оразады озгардык. Аллах биздинъ ыслаган оразаларымызды, кылган намазларымызды, эткен дуаларымызды кабыл этсин, иншалла. Сенеге бир тагы оразады ысламады насип этсин, иншалла. Херкесинъ ораза байрамы муьбарек болсын. Ассаламу алейкум, аявлы ногайлар! Бир ораза айыны тагы озгардык. Алла туткан оразаларынъызды, кылган намазларынъызды, эткен дуаларынъызды кабыл этсин. Со муьбарек айда сав дуныядан тайган ювыкларымызга, суьйгенлеримизге Хак Таала рахмет этсин. Вирустен эм туьрли-туьрли маразлардан авырганларга Хак Таала шифа берсин, куьш берсин. Ораза байрамда мараздан белки келип-кетип юрмеекпиз. Коьнъиллеримиз бир аьр дайым да. Сиздинъ, аьелинъиздинъ, досларынъыздынъ ораза байрамы кутлы болсын.